Pamiarsa, ring sajeroning pangupaya nambakin panglalah rabies, Dinas Pertanian Denpasar ngelintangin Bidang Peternakan dan Kesehatan Hewan sayan rejeg ngamargiang vaksinasi rabies ring hewan penular rabies, pamekasnyané asu. Kantos mangkin kauningin sampun langkungan 20 talian ukud asu sané mavaksin rabies. Kepala Bidang Peternakan dan Kesehatan Hewan Dinas Pertanian Kota Denpasar, I Made Ngurah Sugiri, maosang, kawéntenan asu ring Denpasar wénten langkungan 80 talian ukud, dadosnyané pamargi vaksin sampun mamargi 25,25%. Inggian ring Denpasar Barat wénten 17 talian ukud, Denpasar Selatan 24 talian ukud, Denpasar Timur 17 talian ukud, miwah Denpasar Utara 23 talian ukud. Sané mangkin pamargi vaksinasi kamargiang antuk pola jemput bola sané kaulengang ring wewidangan désa kelurahan sajebag Kota Denpasar. Asapunika taler Kadis Peternakan Anak Agung Gede Bayu Brahmasta maosang, sané mangkin indik ayahan vaksinasi rabies ring HPR kantun kaulengang ring Kecamatan Denpasar Timur. Pamarginnyané sampun kakawitin daweg tanggal 16 April sané lintang, inggih punika ring Kelurahan Penatih miwah Désa Penatih Dangin Puri. Selanturnyané ring kecamatan tiosan karencanayang pacang kamargiang ri sampun puput ring Kecamatan Denpasar Timur. Krama sané nuénang HPR tur jagi molihang ayahan vaksinasi rabies gratis sida ngrauhin Distan Kota Denpasar Bidang Kesehatan Hewan, utawi nyelehin jadwal ring suang-suang désa kelurahan. Vaksinasi puniki wantah pinaka silih tunggil pangupaya sané nglantur kalaksanayang ring sajeroning nambakin rabies ring Kota Denpasar. Punika mawinan paiketan dané nyarengang samian krama mangdané nénten nglumbar ubuhan sané rumasuk soroh HPR antuk nambakin panglalah rabies. Lianan punika, wilangan asu sané kaulengang ring warsané mangkin inggih punika langkungan 30 talian ukud. Sané wau mamargi ring Denpasar Barat wénten 82 ukud, Denpasar Selatan 644 ukud, Denpasar Timur langkungan 15 talian ukud, saha Denpasar Utara langkungan 5 talian ukud. Asmara Putra, Bali Post, nguningayang.